Driving license banade se iyot manuchune kom se kom 10,000, 12,000, 13,000-o mane hitte dok gurine horos goron. Tumi judi subscribe gorile, te like guri di dile, mane hi Facebook page judi sele mane follow gorile mane ekkena uccho gore diya video banade yo. Se ani gurine likes aro followers judi no barile mane ekka amonoro mon mora oi pai do. Senotte. Jibonot ek polayo. মালিশ করবো একটু। Malis no gorong, massage no gorong. Ecche ekka guri sa. Ei 50 tengar bile 10 minute guri dibo je. Driving license banade se iyot manuchune kom se kom 10,000, 12,000, 13,000-o mane hitte dok gurine horos goron. Rule onusare judi banele mane hi hom, je dhoronor gurine rules age se dhoronor gurine judi banele mane ne, te ye hi hom, hajaro bidiredi bane pare, te hitte manuchune 10,000, 12,000 tenga magana magana horos goron. Ecche se belai mane hi hom mui heju na heju hoda hobar sem. Hette to tumi do hobor po, mor ebo song mane hi hom driving license nei de, guys. Te senotte mui ecche Lunglei thakke se mot matte mui te gyan no hoide, driving license mane hi hom learner anai bane balotte ai de. Te senotte ecche ami olode jetti. Te jebar agedi tomare hong, driving license banade se mane hi hom learner anai koi do bana pore, tumi do sen gome dale hobor po. Te banade se hi hi procedure lage, mane hi hi document submit gora pore, sini bekkani mane hi mui tomare office-ot jeinei jei hom goi di ai de, ami jot banebong sot jeinei jei. Te hudu banana goi, sini mui tomare bekkani mane hi hom goi ai, ei vlog-o through di ai de. Te ecche ami jette olode gyan oloi, ibe olode, tara olode Nunsurittun oi tumi. Tara olode Nunsurittun, idu mane hi hom, tower-ot ham goronde ai tara ai de. Te salen loge thago tumiyo ama loge. Video bo suru guribar agedi dimma ine dokken gurinei bekkunore welcome janang aro ekkan nuo video loi mo YouTube channel-ot ai de, guys. Tumi jara jara video bo sor, ekkena video bo judi gom lagile te like guri di diba, te share guri do di no diba, mui ajar holeyo. Te haje mone hole do di di pariba sen tomar doi sitto. Mane hi hom, tumi judi subscribe gorile, te like guri di dile, mane hi hom, Facebook page judi sele mane follow gorile mane ekkena uccho gore diya video banade yo. Se ani gurine likes aro followers judi no barile mane ekka amonoro mon mora oi pai do. Senotte. Senotte mui hojoli gorim, judi gom lagile ekkena channel-o subscribe guri ragiyo. Te se loge aro video bo like guri di diba de, guys. Jara jara ek polayo, mane jara jara ebo song mane hi hom learner aro no banan. Taratteiyo ei video bo jo mone gorong useful obo ektal gurinei. Hette tarayo mane hi hom, information ani judi pele mele na hinguri banana hinguri he, tarayo uccho gurinei bane paron judi ai de, mane ektal ektal tenga horos no gocche bade ai de, dosto. Iyen aro Benglai honde ayo bai. Iyen ami agede olode ekkuno Benglai de. Benglai tun indi jat pottan suri degi seyo, undi jer ami. Ibe olode Yamaha showroom, tomare ekka ekka location ani hoi didi jagotte ai de dosto. Ei dego, iyot traffic point to, traffic point ekka hudu jai hobong pai ami. Ojo, ojo. Edok manuj honna photo ude. Ega hukko edok mone mone. Indi. Jara nahi nuo nuo ejo judi suka mele male ubot olode police station an noi. Police station anottun se traffic point to ei ai. Iye yo dai. Iyen olode CSC ZD Consultancy gurinei age noi. Ei indi sobi bagoi di ai tumi de. Sobi sobi. Iye yo bani donde olode learner-a. Ei. Ei. Te 15-20 minute poredi ami iyen application form an pelonge ai de iyen de. Iben bile aro MVI office-ot joma de puribo goi de. Ami ekkuno je form an joma dibongoi, sen joma dibar agedi tomattun olode Aadhaar card tan hamakkai gurinei lagibo, te se loge aro PRC gan, mane Permanent Residential Certificate an lagibo hamakkai gurinei de. Te ami do gome dale hobor pei Aadhaar card tanot loge ekko ami phone number link guri peyoni. Se phone number bo hamakkai guri lagibo. Ar judi phone number judi link gocche no thai de oi Aadhaar card tanot, mone gorong CSC bo loge loge link guri dibo. Mor do already link gocche elo sokkene, senotte mor se jagulukkan mui guri no pang. Judi no tele mone gorong je sen hamakkai gurinei gora puribo. Ami ekkuno je form an MVI office-ot joma dilloi, sen joma dinar 1 din ba 2 din poredi toma idu ekkan message ebo, password, enanyo doronor gurinei lekki thebo. Sen tumi je CSC bottun tumi je ei form-an baneyo, sibere WhatsApp-ot ei message-an forward guri diba. Forward guri didai te download guri arai tomare WhatsApp-ot te padebo tomar learner-an. Se poredi tumi sen mone hole print guri legoyo pariba. Print guri arai ei learner-an banenar 1 mas poredi te tomar driving license-an tumi banei paribagoi. Mui do ebo song no banang, ejo song mor 1 mas no puro senotte. Te mui 1 mas puranar poredi mui aro learner-an do baneyong. Senotte mui aro full driving license-an banem boi. Sokkene hi hi lage tomare bekkani mui bangi suri hoi dim. Je jagat manuchchune hajar hajar tenga horoj goron, se jagat mui learner-an banade set asole CSC bore sechsot tenga dibe onge. Iyen uguredi sen nahi bai? Aja gorong ei video bo jara jara sadon bekkunottun gom lager obor, senotte hujuli gorim. Jara jara ei video bo sor, ekkena doye gurinei manjo idu share guri dibatte ei information-an. Video gan share gorile goro, no gorile nei, sen do tomar doi sitto, at least ei information-an, mui je information-an dibar sangor, sen tumi ekka doye gurinei share guriba, jene manje hajar hajar tenga horojottun bajon para, sechsot tenga loi olpo horoje sari paron para. Dede, dede, bhai. Indi. Edu jadung ayo. Indi, indi. Bej hocche nahi, indi tun gari nilo indi. Ye he, ye olode Lunglei India Office Center ye. Je form-an CSC tun peye, seni joma dena giyai, mane verification otte aide. Ta indi je paribo na, bhai, direct nigili, indi. He? Oh, ini one way obode ayo. Accha, accha. Jotto mobile. Ta, ekkuno mui ecchonge olode sulan haba aide. Sulan haba ecchonge, mane hi hom, te तुम्हारे बाल काटने के लिए कितना रुपया देना पड़ेगा? 130। हाँ, 100 लेता है मैं, 30 मुझसे रुपये डिस्काउंट देगा। अच्छा, वो तो यूं ही बोल रहे हो आप। नहीं, ऐसे नहीं। तो आप शुरू करोगे क्या? आप काटोगे या फिर कहाँ पे काटना है? यहाँ पे। First time habang oli dede Lunglei sul. Ye 100 tenga olo edi. तो देखिए, मेरा जो ये वाला जो हिस्सा है ना, ये एक, मतलब जरा सा भी नहीं काटना है, ठीक है? तो ये, हाँ, और ये जो वाला जो है, ये सारा का सारा जो है, पूरा का पूरा मतलब किसके तरह करूँगा मैं, फोटो में दिखाता हूँ, ठीक है आपको? कहाँ है फोटो? फोटो ऐसा ही समझ लो, वो लंबा बाल वाला, नहीं, नहीं, उसके ऊपर, हाँ, वैसा ही। हाँ, ठीक है, मतलब छोटा करना है। Short करना है, ঠিক আছে? Jibonot ek polayo, মালিশ করবো একটু। Malis no gorong, massage no gorong. Ecche ekka guri sa. Ei 50 tengar bile 10 minute guri dibo je. Malis lage? कर दो, कर दो। वो क्या है? बाल में लगाते हो क्या वो? हाँ। वो तेल होता होगा। तेल है ना वो? नहीं, ये दवाई। अच्छा। Ei dhoronor olode ai mo hair style an ai de. Ei bo pugu mile unde da, parapang. ठीक है भैया, हाँ? मिलते हैं, हाँ?